Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Mamintak tolong ambo ka awak sasamo pamain panggung sandiwara di bumi ko, baknyo sanak. Kalau nan untuak para pamain nan ceramah jo khutubah tu, iyo elok-elok mangecek saketek. Salah-salah pamakaian bahaso, salah-salah penempatan bahaso, doso nan ka tumbuah bagi pangucap, sasek nan mandanga. Kalau nan bagi nan bagala pangulu, datuak, pandirito, manti jo dubalang, tolonglah tek jo amanah tu jalanan, dak dipangku-pangku doh. Tahu caro manjalanannyo. Buliah taraso kabaikan dek kaum, dikader dulu. Bagi awak nan kaum, nan jamaah, jan maamin jo awak jo kecek urang tu. Tanyo, nan nyo keceknyo tu, inyo mangecek lai mangarati indak, supayo awak bisa lo dimangarati dek awak. Tu ah. Kalau nan kaampek ko urang awak-awak nan bicara kebenaran. Awak nan bicara kebenaran ko yo saling mandukuang andaknyo. Minimal mandukuang tu batanya jawab, tanyo dulu kecek urang, nan dikecek nan makasuik urang tu, tanyo dulu apo ujuik katonyo. Iko untuak mangatahui, mamahami, kenal, sadar jo apo nan diucap-ucapan urang jo baru alah kasulitan. Iko ayat suci Al-Quran nan ka disentuh, bahaso Allah. Sabda nan ka awak sentuh, sumbarang jo. Ndak namuah tu doh, kalau ayat tu butuh kajian manyentuhnyo tu. Ado ahli bimbingan, bimbingan panghantar. Ndak namuah bisa sorang itu doh. Kalau hadis tu paralu pensarahan. Kalau ABSSBK ko tu, itu induak sagalo-galonyo tu, bakumpua kasado-sadonyo tu mah. Anan hadis, anan ayat, anan adat, budaya, sosial, bakumpua tu sadonyo. Jadi jaleh-jaleh definisi masing-masing kosakata adat, kosakata adab, kosakata budaya, harus jaleh definisinyo, barikuik minimal ampek contoh masing-masing dari definisi tu. Supayo kalau dalam badialog tu ndak basilemak, ndak bagolomok aja doh. Urang bacarito adat, adab nan nyo bahas. Kalau bacarito adat, konsisten di koridor adat. Jan campur-campur jo nan lain. Adat sajo. Jan sampai mangecek lo urang dak baradat beko. Apolagi kalau masalah adab. Jaleh apo standarisasi adab tu apo? Patokannyo. Berlandaskan aponyo? Baru dikecek beradab. Amun itu jaleh-jaleh, budaya ko baa lo, kesepakatan sia. Jan sumbarang-sumbarang, nyo Katumanggungan tu nyo wafat baduo jo Datuak Patih Tabatang tu di bawah tahun 1300 Masehi. Sedangkan dari Aditya Warman nyo masuak baru tahun 1345 Masehi. Ndak ka banyak ge beda tahunnyo tu doh. Yang batele-tele je lah sanak, nan maatur-atur suku tu ndak jaleh ko, jo pangka sia urang tu doh, jan kanai ota je lai. Ndak ado nan bisa magiah bukti tu doh, sia yang manetapkan suku, adat nan ampek tu. Batele-tele lo kini jo adat salingka nagari. Ndak jaleh doh sanak, ma nan adat. Mako je lah jaleh duduak ancek-ancek dulu, ma nan adat. Iko budaya masing-masing kanagarian bakecek jo adat. Tea tu. Ado lah nan bacaramah di YouTube, cah barakaik guru, cah barakaik guru. Berkat ko cuman dari Allah, rahmat cuman dari Allah. Pai ka makam guru, bakecek jo mamintak berkat guru. Mintak ka kuburan namo tu. Pasiak urang ninyo, nan maucapan sasek, nan mandanga pasiak. Nan maikuti duluan batajun tu mah. Jan batea-tea aja lah, mako jo duduak marapok lah, tek. Pitih ka pitih jo. Ceramah, khutubah, sudah tu, tarimo pitih tu malengah cangok lai. Nan perintah tadi baa, kama pai? Nan larangan tadi baa? Perintah ndak dikarajoan, lah dilanggar urang, lah dikecek antuak ari tu sabanta nan masih lum pitih tu, apo padia jo? Tu beko kasa lai kan, mangecek. Pado kasa kecek urang tu ndak sakadar musibah nan angku-angku tuan-tuan buek doh. Urang sakadar kecek je nan kasanyo. Iko mambuek-buek sasek urang malah tiok sabanta dapek di pitih.